Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e Fono Ekepule fakamua he tau nei kua logona mo e kitia e loga he tau matakupu kua fakatutala ki ai, mo e amanaki ke tolu e aho he fakatutala ke he tau matakupu nei. Amanaki ke fakalaulahi e tau hokotaki nei he Fono Ekepule ke he tau aho i mua. Ko e tau nei ke lata mo e tau aoga kua moua mai e tau hokotaki he aoga tokoluga, mo e kitia e fiafia ha kua malikiti hake numela he tau fanau fakamau ke lata mo e tau nei. Pehē e hukui he aoga tokoluga, malikiti hake numela he tau nei ha kua tokologa a lautolu kua hiki e tau aoga mai he aoga ikiiki. Ko e numela ke he tau nei ko e 185. Nākai moua e tau numela ke lata mo e aoga he tau fanau ikiiki ke he aho nei, ka e amanaki ke liu fakatoka atu e vala tala nei ke he tau aho i mua. Ono e tau he mole ki tua ne taute he tau motu he atu Pasifika e tau fakaholoaga mo e matakau European Union, ke maeke he tau atu motu he Pasifika ke fakafua mo e feutaaki e tau koloa mo e tau gahua. Ko e magaaho nei kua manako e 14 e atu motu he matakau kua fakahigoa ko e tau ACP, ke hū atu foki a Niue ke he matakau nei, ke liu kitekite ke he tau fakamooliaga nei, mo e liu fakalaulahi e maveheaga ko e EPA, po ke Economic Partnership Agreement, ato hoko e mahina ha Tesemo he tau nei. Pehē e tau hokotaki, ko e pete ni he nākai moua he atu Pasifika ke hū atu ke he tau fakaholoaga nei he mahina ha Tesemo 2007, ke maeke ke fakatutala ke he tau fakaholoaga ka kua lata he atu Afelika mo e atu Pasifika ke fai fakatutalaaga ke he falu tau fakamooliaga he kautaha EU. Ha kua kitia foki, nākai hagahaga mitaki e tau maveheaga, ha kua uka e tau puhala gahua he matakau European Union. Amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua, mo e iloa foki e tuaga ha Niue ke he fakaholoaga nei. Nākai hoko e matakau lakapī fitu ha Niue ke he fetoko mahuiga i Wellington, ka kua loga lahi e tau hokotaki ke he tau matakau kua hohoko atu ai ke malē. Ke he fetoko ko Niu Silani mo Pelitānia kua paleko he tau hokotaki ke kautū ke he tau feua nei. Ka e nākai fakatokolalo foki e tau hokotaki ki a Australia mo Aferika Toga. Ke he tau matakau mai he atu Pasifika, lahi o mui he tau motu ke he tau toa he atu Pasifika ke kautū, mua atu ke laua tokoua i luga he tau fetoko ko Samoa mo Fisi. Kamata e fakaholoaga he tau pele ke he pale laine nei, mo e fetoko a Samoa mo Kenya. Lahi e malolō ha Kenya ke he fetoko nā he kamata, ka kua liliu mai a Samoa ke he hafa fakahiku, mo e kautū a lautolu ko e tau ola 24 ha Samoa, 21 Kenya. Falu a tau toa mai he atu Pasifika, fetoko a Toga mo Australia, mua ni a Australia, 47 ha lautolu a tau ola ke he 7 ha Toga. Ko Fisi, fetoko a lautolu mo Falani, mo e kautū a Fisi, 42 e ola, nākai fai a Falani. Fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu, kua fakailoa atu ai he motu ko Iapana, kua foaki 200,000 tālā Amelika ke he kautaha Pacific Islands Forum Secretariat, ke lata mo e tau fakaholoaga atihake he tau atu motu Pasifika. Fakailoa he aho nei ko e tau tupe nei ke lata ia mo e tau motu i lalo hifo he matakau Forum. Ko e tau tupe lagomatai nei, amanaki ke leveki he matakau Pacific Island Forum, mo e foaki atu ke lagomatai foki a lautolu e tau pisinisi i fafo he tau fakatufono.